کنا پن میر احمد نواز ابابکی، علاقہ کردگاپ، تحصیل کردگاپ، کلی پسند خان شہر آن کنا تعلق ءِ۔ نن اینو بسن کلی پسند خان، پورا تحصیل کردگاپ علاقہ نا، کلی پسند خان نا بھلا اسپتال ءِ۔ بسن داڑے دا مخلوق کل دوائی خواہنگ ٹی ءِ، اور نے ڈاکٹر آک ءُ داڑے نے دوائی، دا ایلم نا ہم طبیعت خراب اس، دا ہندا ہیت کریر دوائی اف، داڑتون اف۔ نومبر آن ہلیس اینو مئی اسکان شش تو بالکل اسہ داڑے گولی اس ہم اف نے، اور داڑے برینہ دا پارہ ننے کہ ارے نے تنخواہ ایترہ، نے ننا مسئلہ ءِ خبر اف انت ءِ۔ ننا اسپتال نا ہندن بننگ ءِ کہ داڑے سرپرہ قبیلہ دا ڈغار ءِ تسنے، دا ارا لکھ فٹ ءِ دا ڈغار، اور دا ارا لکھ اگر 200، 200 خلیس ہم تو دا پورا 4 کروڑ نا ڈغار اسے۔ لوک تسنے تے ہندا حساب کہ درجہ چارم نا ڈیوٹیک ننا مر۔ تو دا ہم تینا ڈغار ءِ دڑفر، یا اوتے کہ ہندا معاملہ سلو مرے، نے ڈاکٹر ءِ، نے ننے ایل ایچ وی اس ارے، کئی نیاڑیک ننا مفت ٹی شہید مننگ اٹی ءُ، نے نوشکی ءِ سر مرہ، نے کوئٹہ غا مرہ، ننا اسپتال نا مکمل حالت ہندادے۔ پورا خنسہ تے جنگل نا حساب اٹ جوڑ ءِ، دا بھلا بلڈنگ 4 کروڑ روپی سرکار پی خرچ کرینٹ، ہچو اسپرو نا گولی اس ہم ننے ملنگ اٹ اف۔ ڈی سی صاحب آن دا خواست کینہ کہ بھئی نی ضلع نا مالک اس، خالی مستونگ کمپلیکس ءِ نی دا سمجھپہ بس کنا کہ ارے حال ہندادے، خالی بس ڈی سی مستونگ، ڈی سی شہر ءِ، پورا تحصیل کردگاپ علاقہ گرگینہ نی مر کہ ارے دانا بارڈر ءِ، دانگ نوشکی بارڈر ءِ، نی بر ہر دا نومبر آن دا مئی اسکان دا دوائیک ہرانگ کارہ۔ ایلو اسپتال آتے کہ ایلو ہم ننا علاقہ ءِ، آشخان ہم ننا علاقہ ءِ، شبچ ہم ننا علاقہ ءِ، کردگاپ ہم، اوفتے کن برے سہی، اوفتے کہ فی ہر تو کہ 5 لاکھ روپی نا دوائی بریک۔ داڑے کہ ارے دا نومبر آن ہلیس داسہ دا مئی مننگ ٹی اسہ گولی اس اتنگ کپسہ، اور دا وجہ انت ءِ؟ دا دوائی تے سودا کیرہ، داتا مسئلہ انت ءِ؟ پولیو کہ دا اسپتال ٹی کل جاگہ کپسہ، پورا 50 ایلو ٹیم ءُ، ہر اسٹ تا ایترہ مختلف جاگہ غاتے کارہ، اور دا اسپتال نا معاملہ ٹی، دوائی نا معاملہ ٹی دا ہچو کاریم اس کپسہ۔ اسپتال آک کل بند ءُ، مل ئنا اسپتال ہم جوڑ مسنے، اینو اسکان داسکان او ہم اسٹارٹ مننگ اف۔ ہندن اسپتال آک ننا بند ءُ، تمام اسکول آک ننا ہم، درو نی ہنانس اسکول آتا چکر خلکونس، تقریباً 20 سے 25 پرائمری سیکشن نا نے ٹیچر ریٹ تا، نے ارے ہر اسکول، ڈی سی صاحب ہم ولدا خواست کینہ بھئی نی تعلیم نا حوالہ ٹی، صحت نا حوالہ ٹی، تحصیل کردگاپ علاقہ گرگینہ دا کلی پسند خان پورا علاقہ نا دا است ءِ، سینٹر ءِ۔ نی ملازم تا تون ہیت کپہ، ننے مسہ تو نا اس، چار تو نا اسے، ہمے تنخواہ ننے تتنو، ریاض صاحب اس، ننے تخانو سرکاری حساب ایلو ٹی، پرائیویٹ ٹی، چار تو نن ہندن برینہ، بس چوکیداری کینہ، کانہ اراغاتے۔